Waama nati natooch shaggiitote! Kafecho! Eke no qocon bekkibote! Diggo, waama diggoona beetote ogesna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ote, waama diggoona gannee baarooch shaggitote geto shunnehon, la no daana beeto Xallee Dubbiyooche, Xallee Dubbiyooch hamoona. Hanachi gannee baaroona yeshet ikke qoce qannoon ittoshich giddiyooch shunnetoon hone la baritinoonaane hanachi ittoshiyaan, no ittoshina tookki yagoono geddemmo. Ebi qanno amoone ibeton andi getacha, getacha motaane, tanna tookki. Eke are xaa'ooch bedda tookki hamirech beeti mooyina'on no ciinnemmo tunahe ciirooch bedda noonna tookki tunebot. Waama nati natooch shaggiitote! Kafecho! Eke no qocon bekkibote! Oges no dabbechina'ot illa ebiyooche shaggaton, xaa'ooch shaggatone. Hanach shitooch no qayyemmo gannee baaroona yeshe tibet ikke qocce moo beete, ebiyo baaree qoco. No yaa beeto getone. Baaree qoco geto allaama getone. Baaro amooche bi qocce beeto? Baaro qocce moona wotta ama ame mooyina'oni ceechiti noonaane bi qocce beeto? Illa Kafecho gaashoon shookki, ishaqoon shookki, qacci biti jimoona illa qocoon qocaanoon wey deejoon deejaanoon bi maataano uyaano bi tunoon illa archehe, no ebin illa ittoshich qayye hoone getoona ebiyooche. Xaa'ooch shaggaton eke kechi raggooch gawate beeti mooyo, maac gawate beeti mooyo amo tunehe ibeton la ciirooch tookki no ciinnemmone tunemmo. Ittoshi dabbo noonna tuniyoona, ittoshi ciirooch bedda noonna tookki ittoshi yagemmooch oget no atallone. Eke kexooch tookki gibon. Waama nati natooch shaggiitote! Diggo, diggo. Diggo beetot. Waama diggoona gannee baarooch shaggitot. Beebot, kotebot, kotebot. Kotebot, kotebot. Wodi beetot. Yeri galletewa. Baaro abichi beet? Diggooton. Ogesna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, la wonti gimoochaano gettetomon, ebiyoochent baaro baare beet wey baaroon boonoshi qocci beeti kexoochi no beeto, la kexooch giyaano ciinnetomon, maxooche kotti kech daggooch boonoshi gawati beet meeti mooyina'o beetete, meeti qoce yaweena'o beetete, qocena'on boonoshi gawati beet, boonoshi hamada boona boonoshi gawati beeti hinnena'o beetete. Eboshin eke ittoshichi illa ciirooch bedda no qayyemmone tunemmo. Ittoshiyo, ittoshi kaacon la no Kafi Televizhiinoon tuniyoona ciirooch bedda ittoshi dabbemmooch oget no atallone. Kamoona arooch ittoshin dambon. Salaamoona diggoona, imiroona, taate diggoona, giye diggoona, beesabe diggoona, buube diggoona, goyi gatte diggoona. Salaamoona bechiti baaroocho wotta salaamoona diggoona, imiroona natoone bechit. Salaamoona diggoona, imiroona natooch becha deqqiti baaroocho. Geene sanden wotta salaamoona diggo tuniye, maach beeti beesaboon diggo tuniye, xaabbeta manoon salaamo tuniye, diggo tuniye. Gochi qeyi beeto diggo tuniye, tamaari beeto diggo tuniye. Salaamoona diggoona, imiroona wotta natooch bechine geda ta beesabo giddebeya, kudheto giddebeya, wokkito giddebeya. Salaamoona diggoona, imiroona wotta ta gocceemmo tunega. Waamanati natooch shaggidote. Kafecho. Ekeno qochon bekkibote. Se, se, se. Qochon ocho nati baaro. Kopiyesha beti gaano. Ikommona bashidochi. Ibare iye bare eyo. Gibeno na macha kote gishogo ikochitu. Boro ada oge betu boge baro bete nocho. Mashike, Wamobu, Machete, Morido, Ramadano, Mochindo, Kochito, Kochobete, Nobulicho, Kopiesha, Tambewa, Kochobete, Nobulicho. Wageba, Mashike, Wamobu, Machete, Morido, Ramadano, Mochindo, Kochito, Kochobete, Nobulicho, Kopiesha, Tambewa, Kochobete, Nobulicho, Kopiesha, Tambewa, Kanona, Tiketo, Gadechi, Ogeba, Atero, Akile, Arafo, Madeka, Ingicho, Yochiche, Ikocha, Barebe, Madati, Choroto, Makajo, Amiwo. Salaamoona bechit baarooch wotta beesa beriggoona, guu beriggoona, salaamoona wotta natoochi ne bechemmo. Itte gabbi gabbo shappaaya. Itte shalligoo genjeba. Itte shiqumoo genjeba. Itte shammem muggoomoo biiree wotuneba, ejjo tuneba. Wotta abin nooch neexe'i, beei, ashoo tiichaa, ashoo qitiichaa. Ebin jullee'i, immi beeti noo toommooch, giddi beeti noo toommooch tookki Yeeri neexeba. Amen. Bo shiitoo muriichiyaaya. Amen. Bo goyi gattoo muriichiyaaya. Amen. Shaappaa beet miimi muriichiyaayo. Amen. Shiiyaa beet maachee dakkaa maayo. Amen. Ebiich Yeeri caafiba. Amen. Itte shiyo niraayot, goddaayaayot. Itte shammemmi showoo maayo tuneba. Uyo tuneba, salaamoona, taatee diggoona, daannee diggoona, itte siggiyeemmo tun eba. Itto baaroo diggoona de'ibeeba. Salaamoona de'ibeeba. Salaamee baaroo tuneba. Yiitoo baaroo geeshee waa'i shiiji shiijeri showoo cariiti yiitoo baaroo. Itto looche gubb wottaaya. Itto goyi gattooch neexeba. Itto mechee toommoon neexeba. Itto bushoo toommooch neexeba. Ebi Yeeri ne looch neexeba. Maa gadin eta halliti Yeeri, ebi sheetin deen halliti Yeeri, ubbooch gaaddaa manjaa beeto neene, gochaa manjaa beeto neene. Ikke wondin ceeggaa ne neexoommo qoodaano beeto, oogee Yeeri neexoommo neexabona. Ebi waa'i noo rooji beeti, ebi noo shiishee na'o tunebeeba, noo manee na'o tunebeeba. Salaamoona diggoona, itto tikke yaa gijjoo tuneeta, itto tikke yaa gijjoo tuneeta. Taatoona shichaayi, dhugoona dhooppaayi, xalaatoon danaayi, salaamoona itto shalligitoochi taasi amlaako, oogee Yeerin tookki ittoshin diggoona shakkiiba. Qoconocho nate baro. Koppiyesha betigano, ikkoommona basheedochi, ebare'iye bare'eyo. Gibenona macakote gisho ikkochito. Boro hada oge betu, oge baro bete nocho. Ganona diketo. Salaamoona diggoona natooche natoochi bechi, oogeba. Itoophiyaan diggoo tuneba, machoo diggoo tuneba, salaamoo tuneba, shiiggee beeto shiiggee, gammina tamaari beeto tamaari keya, gocheemmi gattooch gattoo raakkeeba. Giddee beeti ta guuphoo salaamoona diggoona imiroona bi shaggeemmo tuneba. Ta giyoo salaamoo tuneemmo tuneba. Itoophiyoo salaamoo tuneba. Noo mulloon diggoo tuneba. Diggoona wotta natooche natoochi bechi ebomme taarikoo noo bekkiibona. Goyaa maayoo ximba, adibaaroo diggoo tuneba, ne goyaa gijjoora neba, hajjaa gijjoo tuneba, shiijje beeti beesabo salaamoona tuneba. Ta guuphoo, ta shiishoo, ta giyoo salaamoona tuneba, wotta ta beesabo, ta guuphoo salaamoona giddebiya nachi tookkee ta go'eemmo. Ogeba, Atero, Akile, Arafo, Mareka, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Wageba, Mashike, Wamobu, Matete, Molido, Ramadano, Mochindo, Ikochito, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ingito, Yochiche, Kocha, Barebe, Madati, Toroto, Makajo, Hamiwo. Ogeba, Atero, Akile, Arafo, Mareka, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Wageba, Mashike, Wamobu, Matete, Molido, Ramadano, Mochindo, Ikochito, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ochobe, Nobolechwa, Opesha, Nambewa, Ingito. Salaamoona diggoona imiroona natooch bechiti Yeeri, giddeti shiishoon, giddeti guuphoon, giddeti giyoon salaamoona imiroona. Ebi shaggiti maaddoon salaamoona maanjiye, salaamoona uchiye, salaamoona waati iibboon, waati giyoon, salaamoona diggoona, ta besaboono, ta giyoono, waa beeti waati iibboono, salaamoona imiroona diggoona, nati baaro salaamoona kexooch bi shakkeemmo tuneba. Ta gettoona yesha, illa yecheba maayo. Kexo tuneba. Oogetra wona shucheti Kafi Televizhiini dabbechina'o, ti lando no qannawo dabbinee beeto la wond gimocha ittosh ich no gettitoommon meeti shuunena'one shuunee beeto la gawaatee beeto la meeti qocena'o beeteete, bi qelloon hakkiti qocoone la ittosh ichini bee yagto. Hane halla'e bi baaree qoco amooche bi baaree beeto, amoona yeshetoone i beetone ke, no nihenoona tookki yago gedda moonoone ittoshiyo noona tookki cirooch bedda ittosh tunemmoch ando hoget no atallo. Waama nati natooch shakkitoote. Galletoo ke archibon ittosh shigoona itto beem daawa biche. Taacho daachi xuggo gettehe, ta beeti gafo Ombocha gettehe. Toshiko. Ta shigo doono Wondimu Woldegiyorgis. Galletoo doono Wondimu, land gannee baaroon baaritoosh beetinane no daneto wee ittosh ya no shaggato. Halla baaro amo shaahiye ke batwati. La baaro gaabe tone, gaabe baaroone, gaabchene bi baaro baaree beeto. Ebi aafi Kafee taatoobo, Amaaree taatoobo baaren baaroone getone. Baaro baaree beegaata Ingaashoo gooche, bi gooche tooche yammarii che agenooch beddaahana shiimeta kechiye, kechi inooche. Bi kexo beete, bi kexooch qannaya godo giixa dikkete nooche. Ebich waa'i shaggiye, ebi shaggiyo beessatooba genno ambi awdeqemooch beddaaha bidino bi geddemmooch beddaaha xallahan doono xalloone, bo bidichi shagoon qeceree immiyone bidino aacooch giihe, aara wuddooch beddaahana genneena doonoona xallee beeheete gaashooti ifena waa'i andi kexooch giihe genne boqeyi beeto bad doono boqeyi beeto bad xallayena men gaasho bushena gaabicha yiikke i gaabicha yeche inooche gaabe qeedo qeede i getena gaabe shuuno shuunetena baaree kexooch gaabe qaaqqo aaxxitena men gaano qeche i aara wuddooch beddaaha caammi inooche kotehe. Kote bimmona aara wuddooche yammari inooche illa doono shalligi beehone, genne shalligi beehone, beessabo guupho shalligi beetena men qocooch giddee beeti mooyina'o bashoo gaa bashoona amoona yeshitena giddetena gaabicha men baaro kabbaritena gaabicha qoche i awdeqemooch beddaahana doono genniyo andi qojexaa ooche boono achoon xalleebe boono beemo xalleebe gaabichi kabbarita ebiyo aafi gaabe shigoona shigee i beeti Kafecho baaroone. Waama nati natooch shakkitoote. Kafecho meeti qocechoone, lab qocee raggooche ikkoone ebi baaree qoco no abeeto. Baaree qoco halla qoco e baaroone gibenoona yeshetoone i beetone ke. Baaro la wond getteto taane timota gettetoommon sir beeti gibineno yesheti baaro toonone. Kafecho gettee beeti Kafecho baaro baare kiinoona xa'iyaano baare kiinooch giyaano kabbaritena inde bi kexoona baare kaattooch giyaano baare amoochona giyaano Kafecho getena kabbaritena Kafina baare i Kafina qoca bi gimbooch ebi gimbooch qoche i ebi gimbooch core i yaare i giddeta manje hani gibinoona dabbin baaro toonone. Waama nati natoch shaggitote. Baaro diggoona bi tooccammoch gwaabeet natooch ubbe Kaf maccootuna ba, ubbe Itophiya macco diggoona bi beddammoch, ittosh kechiyasho diggoona natooch bi beddammoch diirittowa, no programun tooco. Salamoona, diggoona, Itophiye diggoona, ma'ye diggoona, beesabe diggoona, guube diggoona, giye diggoona, salaame baaro, imre baaro tuneye, digge baaro tuneye, wotta waammoch gaawe baaro tuneye, gaawe kaattoona bi baariyeemmo, bi qocheemmo, no gocceemmo, no deggeemmo, no deenneemmo tunemmi baaro tune ba. Waati naocho, waati ibboocho, waati giyoocho, giddet beesabocho diggoo tune ba, salaamo tune ba, Itophiyo salaamo tune ba, macco salaamo tune ba. Inde ibich gidde beeti ta beesabo, maachi beeto, gaxeroch beeto mule, gochi beeti gatto, shiije beeti miimo, shiya beeti genne, mule ta beesaboche, yammari Itophiye daqqoona beeti ta beesabo, ta zeegoch, Itophiye mule maccoch digge baaro tune ba. Waama nati natoch shaggitote. La ib qocena amo Kafechochi konatittena amone ikke shiijero bi qoco bi ariyo qay gaata, bi kiino bi ariyo qay gaata, bi waat qaxxo woy bi aro waat qaxxo amo gaariyaach. In wodde kaallone, asho bi qoco duppi bimmona, ashi qocon dabbi bimmona, bichon tuushe bi yaroch bi ushaksho beshi anonoche, ashichi qoce kemecho tune inoche bi beshe beti moone no digena anoche, shuno no kotteto, labiche timona, qocena wotta, gore wotte qocena tune anommon, shiijeroch beshe toche, shiijeroch gaanno tuneet, bichi konatittino tune toche bi beshemmoch, barbare kaattoona no shuuna be shuune no beetete. Shaahiyocha doyee kexooch kindoona, doyee ke bushishon guubiyoona, boono qoco boono ariyamoch qoce xaayenoon guudi bekkiyona, Xalle dubbiyoch beet qoce xaayeno beetete, barbare gaanne no beetete, turizime zerfoona bekki bed moynoon guudi bekkiyona, ebellano qocoone beet moyon, no shiijeroch be shiya beet moyna. Ebe maachotta barbare duubo nootuneba, keemoona, qocoon gurmaasho woy shiijjero ariibe dicceemmoch kobere ta bi kotemmo beddaana, barbare kobere korceenoon qannayoona, brooshire qannayoona, shiijjero bi besheemmochi no shuuna be shuuno beeto tunooniye ta bekkiyoch qaawto. Waama nati natoch shaggitote. Wodde qoce qanne noo beeteete, qoce baare noo beeteete. Eb qoco Kafechoch goyo qocoone, shiime itiijjo qocoone, utta tiijji biton biich kedhooch gaawe geedoona. Mamo maccoch kicho ibare'i, mamo ibare'i, uyo qoco nocho. La archebe qoco tunet qodoch ganne baron xiqqete baron attere baron muccetoch, giido muccetoch, geenetoch, irtoona goyano beshitoch nooch beeton qoodona gogoona no maaye uyiyeet biich shappo no ceechiyeetoche baari gettemmen baarootune beebeet goge emire baarootune beebeet wochoon beshiyo qaawiyo. La qocoon shiijjero yeshona niho bi bushooch tochoona turtoona beshiyona no qoco uumeemmoch no muleyona no heenookewoni ikke koore kechi shuunootuni anoon ubbee Kafechochi shiijjerootuneemmoch ebe tadaneet aggaxaamona woche beshiyoch qaawiyo. Waamanati natoch shaggitote. Ogeti no dabbechina ot, la anach Xalle dubbiyoch danona ganne baarona yeshet, baare qocona yeshet programo la ittoch dabbibe yagton shahiye. La eb programo qeeci hinnona qanni ittoshich bi shaggammoch Xalle dubbiye qoco turizimona sporte koore kexo la oge heenone bi kachito, biyo gallete abedde. Qoco alle achamoch, qoco umie bi hammemmoch bi gaddibet qico galleti mone. La programun qannay giddiyona ta Anteneh Fiqaad, kamere qoppecho Selamne Bahirna tokkane. La ubbe Kaf macco ebommi qoco alle achamoch umie bi dabbiyemmoch in Xalle dubbiyoche doyo bi dammimmo gata ibeti wocho noana betella. Gallame baro ittoshichi tunaba, diggo. Waamanati natoch shaggitote. Kafecho. Ekeno qocon bekkibote. Si si si. Qoconocho nati baaro qophiyesha beti gaanno ikkommona bashidochi ibare'i